রোহিঙ্গা বলি লই, বাংলা বলি লই, বলি খেলা দিয়্যে দে কুতুপালং কেম্ফর মাঝে হন্দিলা হতর অইয়্যে অনরা সঅন। ফুরাফুরি সাইলে অনরা বুঝিত ফারিবা হন ফার্টি জিত্যে। লালি পাঞ্জার অইয়ে। উখিয়াত্তে উগ্গা বড় বলি আইয়ের, এ বলিবারে সাইতো যার দে, অনরা সন বলিবারে বেড়াই লইতো যার দে, হন্দিলা গরিয়েরে সুন্দর গরিয়েরে বলিবারে বেড়াই লইতো যার দে সন। আল্লাহ পাশে দলে দলীয় যেতে শুরু আমি অবস্থান দেওয়া। তারপরে আর এক দুজন আর সিদ্ধান্ত করবে। মাথায় দিয়া সুন্দর কারণে মানুষ তাহলে তুমি তারা গানে। ইতিমধ্যে আরো খেলা শুরু করে আজকে সভাপতি আর যারা বাসা রয়েছে করুন। বেশি, বেশি খেলাই। আর যারা বাসা রয়েছে। এইবা বলি। আর কয়। জাহার বলি, জাহার বলি। বলি গেলে, গেলে। সুন্দর, সুন্দর। আজকের প্রথম উদ্বোধনী অবসর উদ্বোধন। লড়তে কে কে? এই লড়া মানে, ও উল্টো হরি গে, উল্টো। বলি, লা তাড়াতাড়ি দে। দাঁড়াইলে। ও মারে, এইতারা বন্ধ দর গেলে এরা। লক্ষ লক্ষ মানুষের শারীরিক আকুতি। ইয়া, দোয়া ধরে। বুকে বুকে, একজনে আরেকজনর হাতে হাতে বিশ্বকাপর খেলার মতো খেলা। ইয়ান আব্দুল্লাহ বলি, কক্সবাজারর সিবাত বলি। ও মা, সোয়ালারে লুটিবো। ওই। কি দে। ধরি ফেলে। ঠেং ধরি ফেলা, ও দেখি। ঠেং ধরি ফেলা, ঠেং ধরি ফেলা। বাংলাদেশের এসব জনের খেলা। আরে, ও মারে, ইতারা হাতারে। ধরি ফেলে দে। রেঙ্গো। ও আল্লাহ রে, লেগে মাসি, ধরি ফেলে, ধরি ফেলে। আর উগ্গো, আর উগ্গো দিয়ে। আর উগ্গো দুয়া। বলি ফেলাই দিবা, বলি ফেলাই দিবা। ও আল্লাহ, এর দোয়া দিয়া। এইতারা গাই আছে। ও মারে, এতে বেশি লাগার। ও আল্লাহ রে, মরি যাইবো ইয়া। গা তুলি দে, গা তুলি দে। উইতারা কেন আইয়া ন হরে? ও বাবারে, ইয়া ন সরের ইয়া। ইতে, ইতে, ইতে। ও আল্লাহ রে, আসর মাঝে ওইতারা কেন খেলার দে। ইতারা দুনিয়া কোফাই নাই দে। ও, খুশি উঠি গেইয়ে। ইতারা ন হরার। ও বাবারে, ডঁর ডঁর। আর উগ্গো। যারা বাচ্চা মেয়ে আছে, বিভিন্ন ব্যবসায়ীর। ও বাবারে, ইতারা ডঁর ডঁর। এবং যারা কেউ খুব সুন্দর দিয়ে মানুষকে দেখানো হয়েছে নাই সুন্দর। আর ছোটবেলায় দেখে দেখি। হ্যাঁ। তোর গা মানে না। ওই যারা আমাদের আছে। ইতারা, ইতারা গানা ঠগ। ও বাবা রে। হ্যাঁ। একত্তে ফেলাই দে। এক ফলে ইতারা ফেলাই দিত ফারলা। ও আল্লাহ, ইতারা কেন হরার? তারা দুইজন সমান দে। ইয়ার আগে মালেক বলি খেলার, মোহাম্মদ মালেক বলি খেলার। বজরং বলি, বজরং বলি, মালেক বলি, ধীরে ধীরে। ধীরে ধীরে, ইবা আয়ান লাগে। ইয়ান একটা সিরিয়াস খেলা, মালেক বলি। দর্শক আজকে কোনো দর্শক থেকে মালেক বলি খেলা হলো। কত ভালো। এখন মানুষের একটা শরীর যাবে বাইরের বন্ধুগণ আর ঠান্ডা মানুষের শরীর যাবে। 10। মালা মার, মালা মার। মালা মার। ইতে, উইতে ঠেঙ্গা ধরে না রে, ইয়া। আছাড় মারিবো। ঠেং ধরি ন ফারে রে, ঠেং ধরি ন ফারে রে। এই ধরি ফেল। বালুকিয়া আল মাকদার আবলা সুন্দরনি, 2 নম্বর সন সুন্দরনি। ইতা আল্লাহ জুড়িয়ে, ইতিমধ্যে তারা মাকাম করে। ফলে চিবি দইজ্জে ইল্লা হারা। খেলা ফেলা ইতে তারা। চিবি, চিবি, চিবি হারা দইজ্জে ইল্লা। আরে। চিবি হারা দইজ্জিল ইতে উল্টি গিয়ে, ইতে পড়ি গিয়ে। ও, বাদে গরা ফাই। এইল্লা ফানসানা তো নয়। এইল্লা আরো লাগার ইতো নয়। ও, ফুরান ফুরান বলি, মুসা বলি, বলি খুদে আলম। ইবে ইয়া? নানা, ও হালা ফান। উইদা, উইদা থিয়া। ইবে ইয়া। ইবে ইয়া? নানা, তোরো ও ফান ফান আর। ইতে হরে থিয়া? তোর বাদে ও মুলো ধর, দ্বিতীয়। ইবে ইয়া? ইবে ইয়া। ইবে। বাদে দ্বিতীয়। ইতে ধরা হল্লা। তারা কোলাকুলি চলেন দুজনে। ইতারা হাতারা। ইয়ে রে। হ্যাঁ? উগ্গা, উগ্গা গুলা, কথা দিবে বলি। চমৎকার। হ্যাঁ, বলি খেলা, নিচে চলি গেলে আবার হয়ে যায়। মাথার মাথা লাগাই দি, আতে বই, বই। আতে বই অল্প করি। হ্যাঁ। ইয়া, ধরি হারি বেঠাঙ্গা। বলি খেলা, ঠেং ধরি ন ফারে, ঠেং। ও বাবারে। খেলা উপভোগ করবে সুন্দরভাবে। ভিডিও, ভিডিও, দর্শকের খাবার আগে কমে যাবে। বড় লালে হতো। আমি হতো করে তো। এ, লালি পাঞ্জারা গিয়ে। ও সবাই, ভিডিও দুগো, আচ্ছা। বড় বলি দিলে। বড়, বড়। ওই, আর বিদেশর, বিদেশর নে আরা, নে আরা, দাহারা নে খোঁজ দিও। ইতারা ভাইয়া আসে। দুগো ধর, ও আল্লাহ। ও, গুরাগুন মাতে দে। আজি তুমি আমরা খেলা, আসলে আসলে। হ্যালো, একজন, হ্যালো, একজন। এরপরে দেখি তিনজন। এবার তিনজন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মেডিসিন দে না, ইয়া আল্লাহ। চলালে রে, শেষ না দে। গাই গরিল রে। উপাধি তারা দূরে। ও মারা দিলি। ও ভিডিও ম্যান। বলি, লেডা বলি, ওরা হাতারা। ঘুরাইছে হাতারা, ঘুরা গো। ওই, ইতারা, এ ইতারা সার্কাস করে দে, ন দে। এই দাই, ন মরিব। এগার গিয়া, বেতনা দিব। ও ইয়া, তোরে লই যাবে দে। ও বা, উঠতে ন। এ ফোন ব্রেক কে খেলাতে হয়। বলি ধরো, হারালে। দর্শকদের জোরে করতালি, জোরে তালি। ইতিমধ্যে আর কাছে খবর, আর বাবুল বলি, আজিয়ার 1 নম্বর উদ্বোধনী, 1 নম্বর খেলা। খেলা হয়ে গেল। বর্মার হন খবর বলে। বর্মার বলি। মাহেশ্বরী জুড়ি মাস্টার গেম মোবারক। ওহো, তোরা বলি। চল, হ্যাঁ। জামাল বলির মুখোমুখি চমৎকার খেলা, সময় 5 মিনিট, 5 মিনিটের ভিতরে খেলা। আর কি বলবো, চেষ্টা করুন। এবং জামাল বলির খেলা প্রথম পরিচালক। ন হারিব, ন হারিব। ন হারিব। হ্যাঁ, এদিকে। হন্না এসে বলি, ও আল্লাহ। আল্লাহ, ধরি গেল রে। হ্যাঁ, ধরি গেল, ধরি গেল। বাচ্চা মানুষে ডিস্টার্ব করতে। ও বল হরিয়ে বুরা, বুরা, বুরা। আনলে হসে, আনলে ন দান আসে। আরেক্কান, আরেক্কান, আরেক্কান। ও বা, ভালা দিল, এটা রাস্তা ধরে। চলে, চলে! আয়, আয়! হাতারা। বাবা, আরেক্কান, আরেক্কান। আরেক্কান। সম্মানিত সুধী দর্শক বন্ধু, আইয়েদ্দে হালিয়া, আগামী হালিয়া কক্সবাজার বিশাল গরু জগতিন গরু ভাবতেন। ইতারা হাতারা দে। ইতারা হাতারা দে। আর আমার তো বেশি লাগবে, বাবুল। কোটবাজারের বাবুল বলি। আজিয়ার সর্বপ্রথম 1 নম্বর খেলা করোনা হওয়ার এই মতো আছে। করোনা বলে এই মতো আছে। সত্যি। ইতারা মনত না? যারা বেলুড়ে আসছে, ইতারা বেলুড়ে আসছে, বসে দশটা একজন দিন, বেলুড়ে কষ্ট করে। এই, তারা লাগে। ভালো হয়েছে। ওয়ে, ওয়ে। ওই জানা ন হয়ে গেল, না, না। চলে গেল। নতুন হয়, হয়। এরে, কেন বলি? হারে দেখিয়া। এ, ওইকে যাগই, ওইকে যাগই, দুক হাইবা। এত সবিকে মার। ভালো, ভালো জাগা, ভালো জাগা, দুক হাইবা। এ, তিয়া। সবাই আছে। হঠাৎ মানুষ। এ বিরুদ্ধে। যেহেতু যারা আছেন, বাইরে যারা আছেন, ইতারার আগে। আগামী হালিয়া কক্সবাজারর জগদীশ গরুর হাট। 1 নম্বর। আমরা। এ, বড় বলি আছে। আমরা। বাবা জামাল বলি। আইছা হারিয়া। হ্যাঁ, বিরুদ্ধে কুমিল্লার আসাম নয়, কুমিল্লার বাগাসিনী। এ, হাতারা। ধরো, ধরো। আজি আমাদের সাথে আপনারা। বিরুদ্ধে গেছে, বিরুদ্ধে। ভালা হয়ে গেল। ন হারিব। 3 নম্বর। 3 নম্বর। তিন্নান, তিন্নান, তিন্নান। আয়, আয়, হাতারা দে। আয়, আয়, বাদরে। রোহিঙ্গা, রোহিঙ্গা কাল লড়া হয়ে গেল, এটাই। হারি গেলে। আরে, 8 10 সময় হয়ে যাবে। নাহিদ বেরোলে, মোবারক বেরোলে আবার জমজমাট। দুটো নাহিদ বেরোলো। এটা কি আর, এটা কি? মাতামাতি খেলা চলে। সুন্দর, চমৎকার খেলা। ক্যাম্পত বেরোতে বেরোতে ক্যাম্পত, আরো সময় আছে। আর যারা বাদ না, ভিতরে, ভিতরে দল আর কমিটির পক্ষ। সুন্দর আসলে এগিয়ে দিয়ে। এই বলী দে থালা, বলী, বলী, বলী হারিব। বলী হলে ভালা থাকে। আর দুইজনে ক্যা উডিল্য। অয়, ভাই। নিয়ম, আর নিয়ম আকর্ষণ করা। বান্ধব কি বলী? আইজ্জা হারিয়া বাংলাদেশর ডাক্তার, এই, বাজার গোয়ালিয়া, মোবারক বলী, আজিয়ার 1 নম্বর খেলা লাগিয়ে চলিব। এক নম্বর। চমৎকার। বাইরে গিয়ে। মনহালে এরন্দরে গোয়ালের মেধারে করে। এই আশা শিখে রাখবো। এ, উতুলা তো জিতের। ইয়া, উতুলায়, দজে। আরে উল্টা মারা। আইজ্জা নে খেলা চলে, যারা ন অর। আজিয়া কুতুপালং বাজারত্তো মানুষ কন আইবার রাস্তা, কন আইবার, বাজার দেখতে কিরা নাই আজিয়া। জনে জনে আজিয়া। দেখা দেখা মানুষ এডে কেমন? মামা চল, সামনে ধরে ঘুরি, আজিয়া, সামনে ধরে। সামনে ধরে হয়তো আস্তে আস্তে খেলা। আরেকটা হারিয়ে ফেলে সব খেলে। তারা ঘুরে গেল। মালহানি বলী খেলা দিয়ে ইয়ার আষ্ট জনে দিয়ে মানে, মালহানি দিয়ে, মানুষ নয়। জাগা সুন্দর, মাঠ সুন্দর। আইজ্জর দিনর আকাশর অবস্থা খুব সুন্দর, লউ লউ ঠান্ডা। ভিতরে খেলা তো খারাপ চলে। কান্নে দে? এক্কা বুঝাই গেলো, মুশকিল অইবো। ইবে কিন্তু প্ল্যান অইবো, এদের নামর রেজাল্ট বেশি। মাল্লাই। আর, দাম, নামর দাম বেশি। একটা হাত মারবে, হালিয়ে খুব ঘুরে, হারবে, বেরিয়ে আসবে, বাইরে যাবে। হায় গুশুটি। 6টা বাজতে 9 মিনিট আছে। আর বির বি যাই দে। এই মেরে কথা কথা। আবার এটা কি? এ দজে, দজে। এদিকে দে বেলার। তাড়াতাড়ি নাই, সাইত ন, রমজান, সাইত ন। দজে, অরে। দে, দে, ফেলাই দে। চমৎকার, আবার আকর্ষণীয়ভাবে। হ, বলী। আর হয় বিশ্বকাপ আজমার। বিশ্বকাপ। ব্রাজিল। আজিয়া চমৎকার, চমৎকারভাবে, 1 নম্বর খেলা নিয়ে, শনিবার। আমাদের দর্শক, আসলে আমরা দেখো। তোমার যদি খেলা খেলা দিও। আজিয়া করে যদি খেলা দিও, তুই একটা কথা শোনাও। ইয়া হার, ইয়া হার হয়ে গেছে। কি ধরে কেন অরে? দে, দে, দে। এই নাটি দে হালিয়া। ও মার সুখর মত, তুই তো তে। আচ্ছা, আবার। মাথা ঘুরে বলী খেলা হয়েছে কেন? মাথা ঘুরে কত ঘোরাঘুরি। দে, দে, ফুটা হরিবা। দে নাটি দে, দে নাটি দে, নাটি দে। এই, দে তোরা দে বাবা। শেষ করে দাও। আবার মুখোমুখি, তিনি আবার মুখোমুখি হবে। ভালা ভালা। দে, দে, স্টার্ট। সময় 8 মিনিট, সময় সর্বশেষ 2 মিনিট, সময় মাত্র 2 মিনিট। এহন 6টা 58, 5টা 58, আর 2 মিনিট ভিতরে আরে, আরে, 3 মিনিট হলো, আবার 58। 1 মিনিটের ভিতরে, আর নতুন আসলে আজিয়া, শুনতে খারাপই হওয়া লাগে। আমার ভালো মানুষ, মানুষ বরাবর। চমৎকার, চমৎকার। মাথা লাগাই দিতে পারে না। মাথা লাগাই দিতে পারে না। আর মাথা লাগানো বলবে, হাতে লাগানো বলবে। এবার একজনে এখন সুযোগ মতো ভিতরে খেলা হয়ে গেল। যত সুযোগ দিয়ে অইল তো। যা, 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 যা। লম্বা একটা হওয়া হবে, বাংলাদেশ, আরো তাদের বর্মার। ইয়া বাংলাদেশর বলী, নাম হারিস, আরেকটা হারিয়া। আরেকটা হারিয়া। ইবা, ইবার নাম। আর সকলকে হারিয়ে নিয়ে বেরোবো। আইতে অইলে আরো বেশি অইব।